بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dec Bidec TV sóinna, fúnoinna, fura duniyar kabile kodor dini bái boin beggúnore salam ar dua. Fottí dinor moto aijja yó Zara Furar mosala loiyóre, doros loiyóre onor samne házir óiyi añí onor bái Mufti Ilyas Hanif Nadwi. Dorosor age sóñço ekkán dorhás goijjum de ki, ei channel ibare onora ze niyote subscribe goron, ete onor subscribe or duara channel ibattu bála ham goríbar aró bec mouka óibo. إن أجري إلا على الله. Añár ziyán bodola asé yián Allar torfóttu óibo. Channel ibattu kimoti video ól upload ó, mosail ól upload ó, bála mutamad zoraiye ól e hásil e zendilla hóbor ól upload ó. Yián olla buli onor hañsé dorhás goijjum, onora channel ibare subscribe gorí rakíban ar bondú bandor hañsé foóñsaiban. Añálla zodi honó ekkán zoruri nosiyot táke de óile description or moidde ze ekkán giya diya za, yián or moidde nombor asé, WhatsApp nombor dunúa salu asé, sorasori añáre nosiyot gorí faribán, yián beggúnolla ejazot asé. Sóli nazirin, aijjar ze mouzu, ei mouzur uore firi zai. Aijjar iba ar rukiya, zibare ar rukiya shar'iya buli hoó za, shar'i zara fura. Zara fura beggín jaiz en no. Kuran hádis loiyóre, zin Kuran hádise jaiz hoiyé, in loiyóre zara fura goron jaiz de. Sobok iba 19 nombor sobok, من سلسلة الدروس اليومية على ضوء الكتاب والسنة. De fotidin uggúa uggúa zene Kuran hádisor rucnir moidde doros rakíbar program raká giyé, Touhid channel or maiddome iba kissú din kissú moslahat olla buli Dec Bidec TV r marfote raká zar. Nazirin, aijjar unwan óibo de ar rukiya, zibare ar rukiya shar'iya buli hoó. Shar'i zara fura, zara fura hoddúr jaiz, ar yián Kuran hádisor kiyór duara sabet asé. E bafare Ummul Mu'minin Hozrote Aisha rodiyallahu taala anhattu sabet asé, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص في الرقية من كل ذي حمة. متفق عليه. Sahihul Bukhari, Sahih Muslim dunúar moidde ei hádis iba asé. Bukhari Córifor 5741 nombor hádis, ar Muslim Córifor 2191 nombor hádis. Ibar moidde Hozrote Aisha rodiyallahu taala anha formadde, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص في الرقية. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame zara furar bafare kissú ruksat diyé. Foila cúrur moidde to sóktir sáte mana goijjíl. Córiyotor ebtedai hukum ahkam kissú sóktir sáte aiccíl. Zibar moidde Hozrote Abdullah ibni Masud rodiyallahu taala anhuttu yar age ziba rewayat giyé, agor video r moidde ziba Abu Dawud Córifor moidde nokol gorá giyé, zibar moidde Abdullah ibni Masud rodiyallahu taala anhu forman, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الرقى والتمائم والتولة شرك. Zar fuk, tabiz dua, yar fore tewala zin hoó, cirik hoiyé. Tewala mani maiyafuainde zamair ador loibolla buli ze entezam ól gorá za in. Foroborti Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame ejazot di diyé. Kiyóttu? Ino fottek mosolar bafare no, من كل ذي حمة. سموم العقارب. Afe, bissúye, endilla honó jinise hoóñjje de óile, inottú zara fura gorí fare, e bafare endilla rugi ólore zara fura gorí faribó. Yiántu fukahaye keram óle, muhaddisin óle, to córi ze honíkkare faida foóñsai faribó hoiyé córiyotor Bondarir moidde tákiyóre. Ar uggúa hádis Hozrote Aisha rodiyallahu taala anhattu sabet asé, iba Sahihul Bukhari edde Sahih Muslim Córifor hádis, صلى الله عليه وسلم كان ينفث على نفسه في المرض الذي مات فيه بالمعوذات. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam zei biyaramor moidde wafat faiyé, duniyattu entekal ói giyé, ói biyaramor moidde ki goittó? كان ينفث على نفسه, nizor córilor moidde, nizor gar uor moidde ebabe fú dito. فلما ثقل كنت أنفث عليه بهن. Ummul Mu'minin rodiyallahu taala anha formar, zette Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam ottu biyaram ektu beci ói giyói na, añí añár át dino Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor átor moidde fú ditam. Yar fore Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor dosto mubarakore zaga zaga, وأمسح بيد نفسه لبركتها. Aisha rodiyallahu taala anha formadde, añí nizor áte fú diyore malic gori no ditam, mazi no ditam, bolke Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor dosto mubarakor moidde ibábe fú diyore Nobir át loiyore fúsi ditam. Kiya? لبركتها. Aishar áte de to Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor átor moidde bout forok asé, borkotor moidde bout bec kom. Etolla Allar Nobir átor borkotor harone Allar Nobir át loiyore ziyar ziyar moidde beta asé, iyar moidde fúsi ditam, mazi ditam. Ar uggwá hadis Hozrote Aisha rodiyallahu taala anhar tuwada asé, ziba yo Sahihul Bukhari edde Sahih Muslimor hadis. أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعوذ بعض أهله. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam ode bazu foribar ólor yo, yani, Azwaje Mutahharator moidde kisu Allar Nobir bibi ólor yo endilla ki goitto? يعوذ, illa zara fura goitto. يمسح بيده اليمنى, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor ze dan át asé, iyan deite video moidde banaton nallar, dan át loiyore malic gori dito, musi dito, fúsi dito. ويقول, yar fore aro ei dua hoitiya. Ziba añára ciki, fottek zonottu ciki lonsa, hás gori honikkare biyaraimma saito gele ei dua foriyore dua donsa. اللهم رب الناس اذهب البأس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما متفق عليه. Ai Allah, اللهم رب الناس, ó manúcor rob, faloinna. اذهب البأس, ei musibotore ba ei osubidare dur gori de. اشف أنت الشافي, ya Allah, tor zate cefa doinna, tui cefa de. لا شفاء إلا شفاؤك, tor cefa bade oinno honikkattu cefa hasel onor nai. شفاء لا يغادر سقما, endilla cefa, endilla sehetiyab, endilla susto gori de, endilla tondurusti de, endilla bala gori de, لا يغادر سقما, zar fore hono dóronor osubida biyaram no táke. Ei sairwá hadisottu e hotá buza zadde ki, zara fura cor'i rukiya hode biyaraimmaru garuwar honekkan jinis foron. مع النفث, nafas sade to fú diyore, ze fúttu kisu mukor fani hawar sáte bairo. Ba betar ze zaga ól asé, ziyar maze beta óiye, ei zaga ólor moidde malic gori don, musi don, fúsi don. Ima ziyanore coriyotor bahir moidde azima. Ode iyan coriyotor dara sabet asé, iyanor dara faida yo ó. Har dara, kiyar dara faida de? بإذن الله, Allar ejazot taile. In hote, in zin foriba, Kuran Corif foille foro, Kuranor ayat foille foro, ba dua foille foro, zin sahi dua ól asé, to ba endilla dua ze hono zubanor moidde, ze dua cirikottu hali, ba ze duar moidde gairullattú modot sa no za, endilla dua fori zodi tui zara fura goille, ettor moidde ki óibo? Jayes óibo. Cúdu Arobir moidde foron, Arobir moidde zara fura goron zorurot nai. Hono Rohingya óile Rohingya zobanor moidde, Bangali óile Bangladecor zobanor moidde, endilla Indian óile Urdu zobanor moidde, Hindi zobanor moidde. To Allahu subhanahu wa taalar uzu muhtaj óiyore, hetab goriyore Allare, ebabe dua gori fariba, dua gori fú diyore, iyanore ze zagar moidde beta taibo, bic taibo, iyar moidde fúsi dit fariba, nize fúsi loit fariba. Ei sair hadisottu sairgan faida buza giye. Ek nomboror moidde Kuran hadisor dara, Kuranor dara ba Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottu sabet asé de endilla dua ólor dara rukiya zara fura gorón sabet asé. Dui nomboror moidde, córi'i dua sára, jayez dua sára, najayez dua loiyóre ba Kuran sára oinno kissú loiyóre zinor mofhum buzá no za, hás gorí zendilla tabizor dua ólor moidde, to ha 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 ki hodin leká asé dua, endilla e saidottu Jibrilor nam, o saidottu inor nam, en hoiyóre zin giya ól asé, in najayez, gorol bana, kiya in gairullah. Ar en cóbdo zinore foráiyo no za, zinor mofhum buzáiyo no za, mana buzáiyo no za. Tin nomborot óilde, zara fura zodi en hono cóbdor dara ó, en hono hotábattar dara ó, en hono jumlar dara ó, ziyanor moidde zara fura zodi endilla andaze ó, zei zara furar moidde gairullare mata giyé, Jibrailor modot lowa giyé, Malakul Moutor modot lowa giyé, ba oinno honikkar Imam Azomor ba Gause Azomor modot lowa giyé, en hoile yián cirik. Sair nomboror moidde zara fura hóde yián nizor zara fura nize gorí fare, en no zendilla niki bafor de mar hóbor ziyarot goráibolla moloi niza fore, to somazor moidde zendilla óiye eri, ba kura zoráibolla moloi niza fore, moloi sára kura zorai no fare, ba morot fuain lage maiya fuainde kura zorai no fare, endilla kissú no, baf mar hóbor ziyarot ódde nize goráit fare. Baro thiya moloi zin asé, thiya foicá de dibi, zin niba, ine tuáñr moto ador loiyóre, tuáñr moto bafor ador, mar ador loiyóre duwaiyo no goribo. Endilla niki nize Kuran Corif fori zonanor fore nizor baf mar isale suwab olla thiya foicá diyóre Kuran fora de ba, yattu ar hóraf hotá nai. Kiya? Zoza de saza donor, ajor donor malik Allah. Nize foille yiánor ajor faibo ne no faibo hono garanti nai. Ar ek zonore jonnotot golai dibolla thiya loi feler. Allah subhanahu wa taala añárare endilla jinisottu basok. Ar uggua kitab onorar samne añí pec gorir, Aap apna ilaj khud kijiye. To ibar urdu torjuma goróinna uggua Sayyid Wajid Hasan Madani, naib amire jamiyat ahle hadis Hyderabad wa Sikandarabad. Iba asol mul kitab óilde, to Arobor uggua doktor Khalid bin Abdullah al Juraisir kitab Irki nafsaka wa ahlaka bi nafsik. Iba Arobi kitab, sóñço risala ehóno netor moidde asé. Saile iba loiyóre endilla elaj gorí fariba. Ibar moidde Kuran hadis loiyóre kibafe elaj gora za, e torika bataiye, ziba loiyóre incállah onora zodi zara zara fura goron, itara zodi ibar sahara londe óile bilkul bála óibo. Kiya ibar moidde cúdu Kuran hadis, oinno hono jinis nai. Etolla awalan zodi zara tabiz dua do, zara fura do, endilla hamottu basi tái faille bála óibo. Ha, zara fura goille cúdu Kuran ayator dara, hadisor dara, duaye masuror dara, endilla en hono cobdor dara nizor bácar moidde ze cobdo one buzon, zibar mani asé, no buzon de endilla hono cobdo loiyóre, no buzo de endilla hono kalima loiyóre, atta zaron, batta zaron zin añárar zamanar moidde, añárar dada ólor zamanar moidde hoiyó endilla aró bout cobdo ól, in no hoile bála óibo. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore amol goríbolla toufik douk. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.